Tarik lenga, super, super. Pegang, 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 pegang. Putar. Ya. Ada lagi? Ada, ada. Ada naik. Alah, ada yang main sial. Ede. Mana deh? Kalau apa dah? Naik. Naik. Turun, tarik ka. Mantap. Santaun tuh tari ya. Oke. Mantap, mantap. Iya. Naik. Itu kalau mantap video mungkin. Kombi uta lumba-lumba re. Jangan sampai menghilang ikannya. Neo ro ka ese ra manusia re, bune. Ya, inilah punyaku lagi. Naik ikan. Ikan ini nggak pakai ganco, besar talinya. Irfan mbui, dae. Iya. Kalau ambil. Mantap. Ya, ya, ya. Ini kawan. Ede. Lama, kawan. Lama. Iya. Ake. Bego anda ulang kayaknya. Tarik, tarik. Om Budi, Om Budi, Om Jaba, mai, mai. Apa ya? Mai, mai, mai. Salah po, iya, oh, iya. Om Budi, Om Jan. Apa Jaba? De. Mai, mai, pati, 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 anu de. Bang Kuni e, ya. Kai wa'u mua kai. Be, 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 be. Ndai, dia pura ka re. Ka re. Di eta si sia tenggo. Kone lawa, lawa. Iya. Mantap. 3-0. Loa, loa, taroa, taroa, ma ana de, ikai. Tanenga. Alae, wa'ura hinti pa dei la'i ro tangkala na. Apa ya, Om Budi, Om Jaba. Bune selama ke re, wa'ura hinti Pak Ketua ke. Bune tariaka, di guru, guru tersayang apa satria ka, guru udah mau dipinta sih, guru, kada ada. Ayo, te kampanye sejoli Pak Ketua, we. Baru wati proman ni, apa barang? Ayo, kurang nama itu. Satu, satu, satu. Itu yang nama, we. Ayo, kurang gemuk ya, mai. Itu kami. Nah, itu tahu nak naik. Secara pangkal itu, tuh. Ya, ada terhadap ya. La. Pala lai kone pahu na Om Budi e, mai tu'u ari ma ke re. Ede aina kai tumbu de pete. Terus, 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 aina rahanu mu ja ra. Boro hompa, ti baona. Ro saho na howi morja. Woro ede ro saka morja. Nai ko howi ku ede kasi ade we. Apa jadi tumba? Nami upa tembe ra sia ku nggahi we. Kalau kain. Itu koe. Ira dani. Suti nake japa matai ta pe ta mata re. Hai. Iya ni. Ti ja taho. Ya, kohon dolar pone. Pe lawaina. Do'o, do'o, do'o. Larong ka re do'o. Hai, kurang de. Terus kai, terus, terus. Terus, terus. Kembali. Naik, kurang, weh. Terus, terus, terus. Bang, ini nak, naik. Mantap, boleh. Mantap. Strike. Ini, ini dokumen, dokumen tuh. Strike, bro.